Temachtiani, ¿kenin otikitak moilui? Amo nikmati. Otikatka ompa ipan tonali sábado, Temachtiani. Nejuatl onikchi ika pakilistli, amo nikmati kox kuali omotak o amo kuali omotak. ¿Tlen otikitak? ¿Pakilistli? Miak tetlajpalolistli. Kema. ¿Kenin okitak iluitl mosiuakochmaini, Temachtiani? Kuali. ¿Eh? ¿Tlen omitsili itech iluitl? Amitlaj. Yejuatl okipix miak tekitl. Yejuatl okipiaya, Temachtiani, miak tekitl. Ipan, ¿tlen otiknonots, Temachtiani? Inauatsinko, Temachtiani, kuaxiloa. Kuali. Yejuatl tlajtoa kuali, kema. Amo tlajtoa kuali. ¿Akijken okinuikak? ¿Eh? Okinuikak. Okinuikak. ¿Akijken okinuikak, Temachtiani? Amo nikinixmati. Momachtianimej. ¿Pero amo mitspresentaroa? ¿Amo mitspresentaroa? Kema. Miak tekitini. Uan ouijki oniknonots moyolikni itech prepa, de la preparatoria. Ah, Covarrubias. ¿Kanin chanti yejuatl, Temachtiani? Cholula. ¿Cholula? ¿Ipan tlen tekiti, Temachtiani? Yejuatl ingeniero. Uan inon temakixtiani, Temachtiani, tlen omitspaleui ijkuak otikatka ipan. Ah, temakixtiani. ¿Kenin itoka? Itoka Aldo Rivero Pastor. Aldo Rivero Pastor. Kuali tlakatl inon, ¿eh? Tomiyo, miak tomiyo. Pero moita kuali, Temachtiani. Kuali, kuali, claro, claro. Omitspaleui. ¿Kanin chanti, Temachtiani? Nikan Puebla. ¿Puebla? Uan ouijki, Temachtiani, onikitak tlen ajsito. Ajsito ipan mochantsinko, San Andrés Cholula, uan kipia se... Ah, tekpanekatl. Tekpanekatl. Otikan iptantlaka. Tlasojkamati miak, Temachtiani.